নমস্কার, মি চঞ্চলা সিংহ। এবাকা মি বিখ্যাত সাহিত্যিক বিমল সিংহ গিরকর ইকরা এ কবিতার পারেঙে কবিতাহান মি এবাকা আবৃত্তি করুরি। এ কবিতার পারেঙে। তর নিংসিঙে ইকরতৌ কত কবিতা, খালকরৌরি মেরাকে, বারো খালকরৌরি, লেরিকর এ পাতাতে চারণভূমি নাগই, তর স্মৃতির। কবিতার পারেঙেতে নাগই আটানির রাজপথ। নাই করিল তর স্মৃতিকথা। মোর কবিতার পারেঙে থাইতই তাড়িত জনতার দাবি, থাইতই দুস্থ আত্মার বুকর বেদনা। এ লেরিকর পাতা অইতই ন্যায় বিদ্রোহর সমরাঙ্গন। শব্দ অইতই অহংকার, অক্ষর অইতই যুযুৎসু জনতার প্রতীক। এপেই সংগ্রাম অইতই ন্যায় অন্যায়র, এপেই দাবি অইতই ঐক্যর সাম্যর। এ কবিতার পাতা অইতই লালফাম সমতার নাগরিক ক্ষমতার। যেপেই লক্ষ আত্মার হাক ফাটা চিকারিরে অস্বীকার করে নুয়ারতই মহারাজা, এ কবিতার পাতা অইতই ঔ সাম্রাজ্য। আগ বেদে পৃথিবীর শোষকর দল, আর বেদে এ কবিতার জ্বালাময় অনল। এপেই বিদ্রোহ শোষকর বিরুদ্ধে শোষিতর। রাঙা ফিরাল দরিয়া বিদ্রোহর নিনাদে অইতই প্রশাসন এ কবিতার পারেঙে। অত্যাচারী সম্রাট বেলেয়া স্বৈরতন্ত্র আবদ্ধ করতই যেদিন আলিঙ্গনে বুভুক্ষু প্রজারে কলকরিয়া বুকে, ঔদিন হারপেইতৌ মোর কবিতাত আসিল প্রাণর সঞ্চার। ঔদিন সাম্যর মহামন্ত্ররে উচ্চারিয়া লৌদিতৌ দিগন্ত ফৌ করিয়া। আজিতে সময় নাসে ঔ শুভক্ষণ। তর স্মৃতিচারণা নাই এ কবিতার পারেঙে। সময় নেই এবাকা ইকরানির প্রেমর সুমধুর মেয়েক। আজি জড়তই বিদ্রোহর রাঙা মেইরি, লেখনির থতার জ্বালাময় আর্তনাদে।